Salamate naonto. Tarima kase nabuna su banalang karatuangu Tampungang Lawo. Banala tabe kurang apa. Pia alene tinaram pande, makaketing su tawi pia. Pia tukade petatampungang. Ensale sosong merelu tabe kasisine. Tana bale pedasengang. Ilase betu manake. Pia darendungang sasige patiku rabe. Pia daranse tatupi apan darai. Sen sua ketune. Taku bolengang. Taku iapabi. Taku batungang. Dingangu arengu Ruata. Dingangu arengu Kaselaheng. Endai dangeng. Dangeng, endai dangeng. Dangeng dingangu kasasalamatang. Pembela si tengah-tengah. Su elo ini Mandake, elo katelune bulang Pahuru taung 2025. Ia mengupama arengu Komolang Menanireda Tundugu Tampungang Lawo, dingangu patiku matatanang Tampungang Lawo. Menahutengade tuhu tundugu Tampungang Lawo u i Amang Michael Thungari, S.E., M.M., ene Ratu Tampungang Lawo. Subenang taung 2025 sarang taung 2030. Menahutengade u i Amang Tendris Bulahari, ene Timbangu Ratu Tampungang Lawo. Subenang taung 2025 sarang taung 2030. Malumbako datu dingangu timbangu ratu ini makau mare memunara su apang ikekumbalang matatanang Tampungang Lawo. Dingangu tampungang. Ikekonarang i Ruata sarua, sidutu manetangke dingangu munara. Penanarakang pialang katatuang, takingu wanua baugu Ratu Tampungang Lawo, dingangu bara baugu Timbangu Ratu Tampungang Lawo. Penyerahan atribut adat dari Badan Pembina Adat. Tongkat akan diserahkan kepada Bupati Kepulauan Sangihe dan bara akan diserahkan kepada Wakil Bupati Kepulauan Sangihe, yang melambangkan kehormatan dan kejayaan dalam kepemimpinan Bupati dan Wakil Bupati, sekaligus sebagai Kepala Adat dan Wakil Kepala Adat yang akan mengayomi seluruh lapisan masyarakat serta menjunjung tinggi adat istiadat dan budaya sebagai karakteristik masyarakat Kabupaten Kepulauan Sangihe. Menarakang takingu wanua baugu Ratu Tampungang Lawo. Ini kain hadu kalu lampawanua. Kalu tamalahakang anging, tamalaingin suku-suku. Kalu pedi nikuanti nikoa taking niupanga. Bungene lo nina, koto niupanga. Ingani sumarame Tampungang Lawo. Koa taking. Ingani kona mana kona i Ruata. Menarakang para suti baru ratu Tampungang Lawo, lai timbang tembonang katundu. Ini kai wara pinakire, ai inte pinatiang. Ai inte nikoa i Wataha, Datu Tamadawa. Niasa suka mangadeke amang urang bahan. I kite tenda urusan. Iwete sa sosok ulu, sasane ating pangalo. Igali su timbang ratu tamu malapa. Koa tati pemamunan. Igang kona penanggona ibuana. Patiku dalaloi, ihekes demon buata kasalahan, wai munara i sen nasadia mapia. Kuso rasa ia katai madadalo, madagahago. Madadalo singa mana madagahago su Ruata. Alamat dari katai pungkuna, makoa si kite kebi meneta bou manambe sarang kamanua. Meneta bou saloloni sarang mai kadatani. Nae kaula takurang apa. Inang saramato, tarima kasih. Tarima kasih, Mama Hino. Aku pate inang kadua nawa. Au kuma inang matangkian. Anak tua nama su Tampungang Lawo di benda. Kere sengkatau panganaku, su panganamuan, atani ku masih tak umare. Kararatuan banyak sematan, kota tu manake. Bou sengkatau malambe kai sokai makoa, kurada ubat rangkian, kata tua lake, dingang katua unau. Kamu mengenai hal pengeboran, wali ini dengan namun bersih. Dengan kukatena de, mempake uwani makoa tanpa mababuka namun. Bou patiku anak uwanu. Tampa suapang, sini kebi apang tiga puluh. Tipe karaki, tipe kadaungan, arau mamabuka kari mukuli. Bou ku mamakatingking arau. Su lua ini, ia orang tahu ke sedikit dari silutu mendiaga pesulua. Dingang kasasembaukang penanmonan mawali. Karena tawe makoa kamake, ketaeng sengkatau. Kaiso kawe sengka pekalima, su kebi tembonang. Kawanua, dingang mapa mula liwa menara, masa serang. Mani, su lua mapia ini, makoa ko tetau, pemamangara lembong masikil, lembong masatia, dingang lembong mamuma. Suko ia utawa nua dia lembo tarima kasih, sukarau ngan sembau suapa nesa sumbara, karena dia pesasamara ini. Tarima ko kararatan i kite, ini kamu kapa beresa. Masa su pengenah i Mawu Ruata suapang ewe makoa putusan. Sunsui dato ini mai i kite sentinia. Makakanoa inamu karepil mendiaga kasasatia. Katuri unamu, masa tinia, mengalomang pabukul tuan rumah su wowong kebi patiku. Marumah ku rumah sentinia. Mengalamate si kite kebi suapang dari bang kakanoa ilmu pemakanan Arab kita. Mahine sengkanaung. Metampung su apanu. Pasiken tawau, kaimaka, sisana. Matilang mate matani furaro matatengkang Mawu mangalamate si kite kebi. Marong sema.